मन के बुता ये सब ह। मैं जात हँव खरसिया। काबर? काबर? अरे, खरसिया जाहाँ नाम हे, त सीसीटीवी लेके इहाँ। हर साल दिवाली मनाथन, त ओमेर के दिया ल फोड़ देथे ना, त ओइल देखिहाँ कोन फोड़थे तेला। अरे, तुमन के दाई बाबू मन फटाका ले हे तुमन बा? नइ ले रे। मोर बाबू ह ना, मोर बर टिकली फटाका अउ बंदूक ले हे। जा तो लाबे, देखबो ठगत होबे ता। हाँ, लेके आत हों। अब ये कोन हे बे? ददा, पाकिस्तान मा आगे का रे? गोली बारूद चलत हे। मस्त हे। बढ़िया दिखात हे। हाँ, चल तो फोटो खींच देथें एक ठा। हाँ, खींच दे। यार, ये तो मस्त खींचबे हई। हाँ। त मैं खिंचावों। हाँ। मोर जिनगी ला रोशन कर दे, हाय रे मोर संगवारी। अतके लेट में आबे तैं ह? अभी मैं घर चल दे रथें, अउ दू दन लेट होते तैं ह। अरे, तोर बर गिफ्ट लेके रहें, धर। ये मस्त हे। एके 70 रुपया लगाइस? हाँ, मात्र। त अब पैक करों नहीं, 10 रुपया कहत हे। मैं कहें, "भैया, एसने दे दे भाई, हटा।" मैं कहें, "आखिर में पन्नी चीज के फेंकथे," मैं कहें। नइ लावँ कहत रहें, फिर तो कछु देत नहीं दिवाली में कहे, ले आनें। ठीक करे, ले आने ता। नहीं तो लड़े रथें मैं हा, गोठियाय नी रथें। तैं त लड़ंकिन अस। नो हस समझे, लड़ंकनीन लड़ंकनीन अस कहत हस। ले त अब मैं घर जाहूँ। मोर इंतजार म रहे तहीं। हाँ तो, अतके टाइम ला। जानत हँव, का भाई, जा। अगा, अभी मैं घर जाहाँ तो बाती बारे बा हे, तहाँ रंगोली बनाहाँ, तो देखे आबे हई, अउ तोर मोबाइल में मस्त फोटो खींचबे मोर। रंगोली बनाबे? हाँ। बाती बारबे? हाँ। चल, महूँ बाती बारे लाग दहाँ। तोर ममा घर हे तो हो जाबे। चल, महूँ लाग दहाँ कहथस। मोर दाई हे, देखही त तोल झाड़ी नहीं कान बोझ के तोर। ले जा। आबे हई? मस्त मोर फोटो खींचबे। ले ता जात हँव। हई, आबे हई? हाँ, ओला बने राखबे अउ। हाँ, बाय। आराम से जाबे। हाँ। तू कहाँ गे रहा जी? तुहर कछु बुता न काम, खाली छुछुआत हा। कहाँ छुछुआत हँव री? अब दिवाली ह आगे हे, घर के कछु बुता ह नी होए हे, घर के साफ सफाई करे लागिहा कि नी लागे, तेल मोल बता दो बस। ना, तुमन बैठे रहो, नोनी ल कहा ना ता। तुहर नोनी बड़ करथे, घर के एक ठा आड़ी के काड़ी बुता ल नी करे। तैं तो बड़ आड़ी के काड़ी ल करथस ओ, मोइल मंजवाथस, मोइल धोवाथस, अउ आड़ी के काड़ी गोठ करथस। ओतकी तारे त जावा, आँट ल छाब डारिहा, अउ अंगना ल लीप डारा। कैसे छाप दों? ड्राइंग बना दे, त जाके बैठार देबे ओला। कोन ला बैठारहाँ, तुहला? अरे चित्र ल कहत हँव गा, छापे बर तो कहत हस। तुहला काल बतावँ जी, लीपे बर कहत हों जी, उकल उकल गे हवय। कामा, का कलर में पोत दों बता? तोता छाप। अच्छा, ठीक हे, ठीक हे। ले भइगे, मैं ये सब ला नी करँव, तुमन कर डारिहा ना, टूरी लइका मन के बुता ये सब। मैं जात हँव खरसिया। काबा? काबा? अरे, खरसिया जाहाँ नाम हे, त सीसीटीवी लेके इहाँ। हर साल दिवाली मनाथन, त ओमेर के दिया ल फोड़ देथे ना, त ओइल देखिहाँ कोन फोड़थे तेला। घर में तो एक ठा टीवी लेहे के जांगर ह तुहर चलत नइये, अउ सीसीटीवी लगवाही। टीवी में जांगर ह चलथे, फेर पैसा म खरीदे बर लागथे। तो इतना तो कहा थे बाबू, ले ले का के गा। ए टूरी कहाँ ले आगे? जा न, बुता ल कर डार कुछु ला। बस घर में बैठे आइस तैं। मैं काबा करिहाँ? मोर ओकर ही जी। मैं कमोहा, मोर मन लागी ततकी जुवार करवाहाँ ओला। त मोला काबर लड़त हस त तैं? तो तुहला नी लड़ँव त आने के डौका ल लड़े जावँ। कोन डौका ल लड़बे तैं रे? उसने नहीं कहत रहें जी, मतलब तुहला लड़ों कि आने ला लड़ों। तोर सब चाल ला समझ गेन, जाने छेरकिन। मोर गजरा वाली, खोपा वाली, झन मटमटा। मोर गजरा कइसे, उसने मोला का देथा जी? मोर सीसीटीवी कैमरा हे ना, सबसे ज्यादा तेज हे। ये अंधा कानून है, ये साला। धन हे रे, आँखी नहीं दिखत हे। बतात हों रे तुमन ला। काय सीसीटीवी कैमरा लगाहाँ कथे वो बाबू हा? अरे दिया निकाले रथन ना, तेला लइका मन फटाका फोड़ फोड़ के ना दिया ओ ल फोड़ देथे। तेकरे बर ओला देखहाँ कहके ना सीसीटीवी कैमरा लगवाहाँ कहाथे। कति आँखी में देखही वो बाबू हा, अंधवा तो हे। त चुपचाप रह तो रे। आने गोठियात रहत हस। जा न, रंगोली लेके आ जा। बनाबे, घर के मुहटा में बड़खा बनाबे। हाँ वो, ठीक कहाथस। मस्त बनाबे। हाँ, ले मैं जात हँव, पैसा दे ना। तोल नहीं दे तोर बाबू हा। बिहाने के दे हे तभो ल धरे ह, तभो ल अउ मांगत ह। अउ जल्दी आ जाबे, छुछुआत मत रहबे तोर ददा सही। हाँ दाई। अरे, तुमन के दाई बाबू मन फटाका ले हे तुमन बा? नइ ले रे। मोर बाबू ह ना, मोर बर टिकली फटाका अउ बंदूक ले हे। जा तो लाबे, देखबो ठगत होबे ता। हाँ, लेके आत हों। अरे ऊ नइ आत हे, कतका टाइम होगे, चला घर चल। आत हों रे। अरे धुरिया काला छिटकाथे रे। अरे दे ना, हमू ले, कग घते ना रे। अले। उसने नी मारे रे, देवा बतात हों। ए दे, देखा। देवा रे देवा, मैं फोड़हाँ, तुमन डरात हा, तुमन नी जाना। ददा, पाकिस्तान मा आगे काय रे? गोली बारूद चलत हे। अब ये कोन हे बे? ददा, भागा रे, लइका धरहा हे रे। लइका धर। ददा, लइका धरहा हे रे। स्कूल में जान, भाग, भाग रे। आयो रे माँ। भागा रे, लइका धरहा हे। भागा, भागा। भागा, भागा वो, लइका चोर आहे, भागा, भागो। तुमन भागा, लइका ला चोराथे, डोकरी ढाकरी ल थोरे चोराही। अरे देवा। अरे मोला मत देख ना गुर्री गुर्री यार, डर लागत हे यार। अगा, तोला कोन देखाथे, अंधरा आदमी हे। जान दे लइका, मोला चोराबे, मोला काबर चोराबे? हगा, मैं लइका चोर नो हँव गा, परदेस में रहें, गाँव आए हँव दिवाली मनाए बर। अच्छा, गाँव आए हस? हाँ। अच्छा, ठीक हे भाई। तोरे कस ना हमरो गाँव हवा अंधरा सुधू। ए, सुधू के भाई महूँ तो गा, बुधू गा। अच्छा, तहीं हस का? हाँ। अरे, बहुत दिन बाद त नी चिन्हें यार। तैं काबर लइका मन ला चोरात हस ता। नइ चोरात रहें गा। त कइसे भागे लइका मन, लइका चोर आहे कहि के? हे, अंधरा आदमी, मैं कहाँ देखा, कहाँ मेर लइका हे, कहाँ मेर का हे। चल लट पट करके मैं बांचे हँव, पाकिस्तान पार करके आए हँव, फटाका फोड़ा दे रहिथे। अरे बाबा, पाकिस्तान में नइ हस तैं, हाँ? तैं अपन गाँव में हस तैं। अच्छा। वो लइका मन फोरा थे फटाका, दिवाली आ गे ता। हाँ। अतके जल्दी दिवाली आ गे का? तय का बात हे, जल्दी नइ आए हे। गोट गोट था बस। दे रहा फिर। तब बैठे मैं चुपचाप। ए, देख के गा। मोला झिन बैठार गा। मोला जल्दी मोर भाई के सुधू घले। चल, चल। हाँ। चल। अभी ले आए नी। सीसीटीवी कैमरा ले गे हे, ओकर दूल्हा ले गे हे। आए तो घर बता। ए दे रे, देख। मोर दुल्हन आना था, बड़ गोठियाथस ना तैं। जाने, ये सीसीटीवी थोड़ी है। तो काय? अरे, ये रोबोटिक सीसीटीवी है। जाने, ये बोले घलो जानथे। बोल तो बेटा, बोल रे, बोल दे रे। अउ कुकुर थोड़ी है, झूठ में करत रहा। चार्जिंग नहीं है ना रे, चार्जिंग चढ़ाए लगही रे। चल बैठ, ये साला पाक घलो बैठारथे। अल्लाह। हाँ जी, ये रोबोटिक कस नहीं लागत है जी, आदमी कस लागत है, छोड़ा तो वोला। अरे रोबोटेच ए रे, एकर गेबरी लेना है, अलगा के भी हम मढ़ा देते देखबे। ए तो दाम मार मरा जाही जी। मुझे जाने दो। तो कौन है जी? मैं लेबर हों, जाने, बूता करात हे दुकान म, इधर के ले आनीस साला। मैं घर का है ना? माँ तो काय हे? ये मस्त बूता करात हे। साला तो बूता करत है, तो तू बूता करत है, यहाँ का करे आए? साला सीसीटीवी बने हवस। तुम उद्धार के काम जानी थे। मैं जात हूँ भाई के। सीसीटीवी कैमरा ले जात हो के कहे रहा हो, कोन आदमी ला धर के ले आने रहा जी? ले ना, भाई के गलती हो गई यार, जात हँ, बढ़िया से सीसीटीवी लेके आत हों मैं। हाँ। मत जावा जी, कोई जरूरत नहीं सीसीटीवी कैमरा लाए के। ले ना, तईं दिवाली बना है, तैं मुहटा म जाके जोगबे, एको ठ दिया तो फूट जाए, तब तोला मैं बताहाँ। हाड़ मैं कुंवारा रहूं, ऐसे ही मर जाऊं, झन झन फट फट ले बाहिर जिंदगी ला बिताऊं। और नोनी कहाँ गे? रंगोली ले गे हे जी, बनाही ना जी। ता तो जानही पारा के मन, मोर बेटी कतका सुंदर रंगोली बनाथे तेला। हाँ, ले ना, बढ़िया बनना चाहिए। हाँ। मैं देखात हवा। हाँ। तो तू का करत हे मेर? देखा तो, रंगोली बनाही काय? अभी नहीं बनाथे जी, वो आज नहीं है। अरे संझा तो होगे रे, कतना टाइम रंगोली बनइहा तुमन? तुंहर बर रोज संझा है जी, चला, घर अंग चला। मोला झन देबे भगवान, आगी लगैया डौकी झन देबे। रानी वो, रानी, आ तो। कैसे रे तईं ह? कभू हमर घर आए नई हस, आज आत हस। अरे मैं कहे आ रहे हें, तैं रंगोली बिसा डारे हस? हाव, बिसा डारे हों। हाँ, ए दे महू जात रहे बिसाए, ते कतका टाइम रंगोली बनाबे? संझा के बनाहाँ। अच्छा, संझा टाइम बनाबे? हाँ। मोरो ल बनाए आ जाबे ना, मैं नहीं जानों, अब का जाने। हाँ, ले ना, हाँ। हाँ, आबे है? हाव, लइका मन ला भेजबे। बुलाए बर? हाँ। ले ना, भाई गे रे, तईं आ जाबे ना, कोन ल भेजिहँ मैं बुलाए बर। त मैं कैसे जानहँ रे, तैं केतका टाइम बनात हस? तोला बना सकबे, त काल तईं आबे ना। हाँ, ले, आहाँ। हाँ, जल्दी आ जा भाई। हाँ। तोला जल्दी अभी चालू कर डार बनाए के। हाँ, ले। तू चोटी पारे ओ फीता लगाथे वो। अभी मजा आएगा ना भिड़ू। ए, तैं आगे भाई रे बुधू। हाँ। घर आगे, हाँ, आगे, आगे रे बीच में। देखत हस, तीन-तीन मंजिला घर मस्त दिखथे ना। है, अउ लिफ्ट-टिफ्ट लगवाए धन नहीं? मैं सीढ़ी-वीढ़ी नहीं चढ़े सकँव गा। हे, तुमन कतको कमा लेव, हमन तही घर नहीं बनाए सका तुमन। देख तो, कड़का-कड़का कांच लगे हे तेला। अंगरा के आगी काया लागे, भुर्री जेमा समा। हाँ, लगे त हवय बड़े-बड़े 12 फीट के टीन। टीन? ता कैसे टीन कहात हस? अड़के तीन-तीन मंजिला घर ला। तीन मंजिला घर नोहय, तो हो जाए माटी घर तुम्हार पुराने चला। जब तोर बाबू न बनाए तीज घरे। मैं उहाँ परदेस म कमा-कमा के मरत हंव। मोर भाई ह घर बनवाहूँ कहि त मैं ह घर बनवाए पइसा भेजे हंव। अतना टीन कहत हस? मारहूँ मैं, हट तैं, मार थोड़ा बेग। मनवा बड़ा तरसा। हे, लंदा कर रे, मर्डर हो जी रे। ना हाँ। तोर बिना सुन्ना दुनिया लागे, साए साए जग। पैसा कौड़ी वाला घर में उठा तुमन आपसी मामला में। अंदर का झन निकाल। तैं मत छोड़ाबे, तेला मैं जानथंव। हाँ, नहीं छोड़ा। मारिहाँ मैं। चल। सुधू। हे, देखेगा। सुधू, मेरे गरीब दोस्त। कहाँ हवा भाई, जल्दी आव। ए, अरे भाई, मैं तोरे ठीक जाहूँ कहत रहें ना यार, एक ठन मोर काम कर देते। का काम है, बता? अरे, दिवाली के दिन ना, ते ह हमर घर के मुहटा ल जोग देबे यार। वो टुरा मन, साले मन ना, दिया ल फोर देथे यार। समझत हस? अउ जो सौ-पचास रुपया लगही ना, ओला मैं तोला दे दाहँ। मोर बात ला सुनबे? हाँ। वो काम ला मैं नी करंव। त? वो काम ला तोर भाई करही। अरे, तहूँ, वो बेचारा ल गिनथस, वो परदेस म रहत हे, तेह कहाँ ला यार? अभी वो ह दिवाली मनाए 5000 भेजिस हे, 2 दिन के बाद फेर 10,000 भेजहूँ कहे। हाँ। हाँ, घर बनाहाँ कहत रहें, घर बनाएच नी पाए हंव, पैसा के पूरा खतम हो गइस। सुन ना ता। हाँ? तोर भाई आगे दे। अरे मोर भाई! भैया। कैसे? कैसे आगे? परदेस में कुछ अच्छा नहीं लगा, इसलिए आगे। अरे मोर भाई। परदेस में कुछ अच्छा न लगे। तो बढ़िया करे। अब सुन ले तो, तेंहा लिप बहार देबे यार, कहूँ मिल ला। हे, मैं लिपहँ तो भौजी का करही? अरे, तोर भौजी ल मैं ह रानी बना के रखे हंव यार। मैं खुद मांजथंव, धोथंव, दुनियादारी के हर चीज मैं हा करथंव। ओदे रानी बना के रखे त तो घर नहीं बनी। देख भाई बुधू, लड़ाई-झगड़ा झन होवे भाई। हाँ भाई। हाँ। हथियार झन निकाल, तोर पाँव परत हों रे। हथियार? हाँ, झन निकाल वोला। नहीं निकाल। ठीक है, बढ़िया रइहा। हाँ। देखो, गले मिला। हाँ। ठीक। अरे, तो साला का जन में। ए देवर बाबू आ गए जी। ये दऊ, तुम्हार भतीजी मन बर खाए के लाने हा काय जी? देवा। दादा, ए ह काय जी? तू कैसे जी, मिक्सचर बिस्कुट के खाली पन्ना लेके आए हा? हाँ जी, तू नी जाना, परदेस म रहें ना, त मैं खा-खा के ओला धरात रहें, इहाँ, हाँ त आगी बारही कहके। अतके के मैं आगी बारहाँ जी, हमन पन्नी नी पात हन। पन्नी बारिहा जी, माटी तेल तो मिलात नहीं है। भाई नहीं रे, हाथ जर जाही। ले तो भाई के कहाँ में बैठा, चल बैठा तो मोला, मैं ज्यादा टाइम ले खड़े नी सकाँ। हाँ चला, घर अंग चल। हाँ। देख के जावा। ए। इधर। देख के। ये चीज बाहरे रहिन रे, ठीक कर दिस ना। बने खाए के लायक होही रे, कहत हूँ। अरे मैं मिर्चा फटाका ला ना हाथ में फोड़े नी सकूँ, ओकरे मारे बाबू डंडा वाला बनात हे। मैं तो हाथ में फोड़ देथों फटाका ल, ते सकस नहीं। ले ना, हमर पारा आबे, मैं देखिहाँ। हाँ। आजा, आजा। अब ये कोन हे बे? हाव अम्मा, ए पक्का चुंदी वाला कोन हे वो? जा रे जा, जा। हे! आजा, आजा। कइसे करत हस छोकरी? ये कोन हे वो? तोर चाचा तो हे रे, आजेच आए हे। वो चाचा हे? हाँ। नो हे वो। होइस रे, जा तो पाँव पर देबे। ओकर शादी बर भी होय नहीं तो ओकर चुंदी कइसे पाक जाही? अरे, वो कलर करवा के आए हे। जा बेटी, पाँव पर देबे रे। आशीर्वाद ले ले वो। पाँव पर चाचा। ए बेटी, आगे ना, बइठ, बइठ। कइसे, बने हस वो? हाँ, बढ़िया, तैं बने हस कका? बहुत बढ़िया। हँव। हाँ कका, तोर चुंदी कइसे पाक गे हे गा? ए हा स्टाइल हे वो शहर के, तैं नइ जानस। हाँ। हमर बर खाए वाक नइ लायस? ए, तैं नइ पायस? ना, हाँ तो नइ पाए कका। ए, केरा लाने रहेंव, संतरा लाने रहेंव, सेव लाने रहेंव। भाग रे लोग, हाँ? ए, भइगे तोर दे पारम बाहर से। ले तोला बिना 10 रुपया दहाँ, खाई खा लेबे। मैं 10 रुपया नइ लूँगा, मोला 500 देबे, 500। हव, हव, ले, दहाँ। हाँ रे, संझा इहाँ रंगोली मेटाए जाबो। हाँ हो, जाबो। ए, हमर रंगोली मत मेटइहा रे, मोर दीदी बड़ महंगा महंगा रंग लगे। ना, सब झन के मेटाबो। ए, झन मेटइहा, मोर दीदी ल कह दहाँ। हाँ, का बकाबे? कह दहाँ मेटइहा ता। हमन तो मेटाबो, मेटाबो रे सब झन रे। मारिहाँ सब झन ल का गा। हमन मारबो। सकदार हे तुमन। ए, हाँ, सकदार हो। मैं तो अकेला सक दहाँ तोला। अभी तोला मारो रे। महूँ मारो अभी तोला। चल, चल। ले तो गिरात हों फेर। अभी माटी मा पटक के आ जाबो तोला। ढुंगाल दहाँ तोला। ढुंगाल देबो। बड़ा। हमन सब झन के रंगोली मेटाबो। बड़ा है। हमन तो मेटाबोच। मेटाबो रे। हाँ, सब झन के मेटाबो। दीदी ल कह दहाँ। कह देबे, कह देबे। बाहर देखने ते काल मस्त रंगोली बना, हाँ। हाँ, तो कहे हे रानी, कै बजे ही त? देख ना, बना देथौं मस्त। दई ला लिप देबे कहे, लिपे नइ हे ए कना ला। अरे देवा। ये गड़बड़ है बाबा। मस्त हे। बढ़िया दिखात हे। हाँ। चल तो फोटो खींच देथन एक ठा। हाँ, खींच दे। ले खींच मोर फोटो, ले खींच मोर फोटो। तैयार होइहा त मस्त खींचबे हे। तब मैं खिंचाबो। हाँ। अभी सीसी कैमरा थोड़ी लगे हे रे। अभी नइ लगाए। हाँ। लेहे गे हवय। हाँ। हाँ। कोन आस रे टूरा? ए मेर का करत हस रे टूरा? जा न तोर घर। अरे सीसीटीवी कैमरा लेहे गे रहिस जाने, सीसीटीवी कैमरा लग जा रथे ना, त तोला काम नइ पीट रथे से घर दादा हा। अब का देखत हस? मोनी चिन्हे हस तैं वो? कोन रे? चिन्ह, बने चिन्ह, ओ पारा पाँच के बेटा तो वहाँ। हाँ, कतेक भुला गे रहन का याद। हाँ, बोर्ड खाने कइसे? कुकरी दे आ रहे किलो, भुलाइस गे? हाँ, ठीक करत। ठीक हे। ये तो फोटो खींचे आ रहे हैं, अब हमरा कोई रंगोली छापे जानय नहीं। हाँ। त मैं छापिहाँ, बहू का हवय, ऐसे है के? तैं टेंशन मत ले, जा बेटी, चल दे तोर भइया जगह रे, रंगोली छाप के आ जाबे। जा तोर बहनी ल ले जा। भाई के रहन दे। ले जा ना तोर बहनी ला, कहा तो था। नहीं लगे, मैं छाप दारिहाँ। ओ छाप दारिही, मैं का करिहाँ, हमन के घर। चल दे, बस का हो जाही, ओकर बहनी नइ हे ता। फोटो खींचे हाँ, ओ नइ लागे, असने छापिहाँ अभी। हाँ, जानथस? नहीं जानिहाँ। जा ता। ले रथे, आबे फटाका फोड़बो। हाँ हो, भाई बहनी फोड़िहा दोनों झन। होवत रहिथे रे। ले बेटी, पीढ़ा अउ रंगोली लेके आ। हाँ अम्मा। हाँ, ले आ। तोरे संग बीते पल बड़ हसीन लगथे रे, हसीन लगथे रे। ओदे रे, रंगोली बन गे, चला मेटाबो, चुपचाप मेटइहा नहीं की। भागा रे। मैं रंगोली मस्त छापे हँ ना, अउ तोर मोबाइल मा फोटो खिंचाए तेल भेज दे। खा ले। दीदी, तोर रंगोली सबो मेटा दिस। मेटा दिस? हाँ। दादा, मोर रंगोली ल मेटाल दिस रे छोकरी मन। बाबू गा! दाई! पद्दू दाई वो! मोर दाई, आना वाली का? का हो गे रे? काबर रोवत हस? बाबू, इची दे रंगोली बनाए रहें, कोनो मेटाल के भाग गिस ना। अरे। का हो गे मोर भाई सुद्धू, कइसे भतीजी मोर रोवत हे? अरे कोन हे, अरे दे रंगोली बनाइस तेला मेटा दिस हवय। ले, कोन मेटा दिस? सुन तो, तैं ठीक पहरा दे। हाँ, ठीक, मैं पहरा देत हवँ। हाँ। चल तैं रंगोली बना, कोन मेटाथे तेला हमन देखत हवन। देखथन। चल तो, हाँ, बाबू। बना बेटी ए मेर, बना तो रंगोली ला। चा, ओए सावधान रहना, पूरा सावधान। पूरा आदमी बन जा। चल, इसे कर, इसे कर। हाँ। हाँ। कइसे? ठीक हे, अब कोई यही रही, टेंशन मत ले, रात भर खड़ा होना हे, ठीक हे? हाँ। कौन है ये पागल आदमी? वो दीवाल फोड़ देथे, का के के सुने रहे गा। अरे हटा ना यार, वो दिया सियाला एती। हाँ। देख, नोनी रोवत तेला देख। हाँ। झील रे बोटी, झील। अरे तैं बुद्धू, हाँ? मोला का मार खाते रे? बड़े भाई, मैं तो लगा हमारे। हाँ। अरे बाप रे, ये। हाँ, मैं तो लगा हमें मारता रहेगा। ले, ले, खड़ा हो। चल, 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 हाथ ऐसे कर। दिमाग खराब करथस मोर। ऐसे कर तो चल। ऐसे? हाँ। कौन हैं ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? का होगे जी, नोनी ह चिल्लात रहिस। दादा, रंगोली कोन मेटा दिस, अतकी सुंदर बनाए रहिस। ए पारा के लइका मन देखे नइ सकत हे, ओकर दे दे तो मैं संभाल के रखी नहीं। भौजी, तू का बहाल हला जा रहा था जी? पारा पड़ोस के लइका मन होही, लेवा भाई, शांत रहा। एक घाव बना जा रहा, का हो देही? बनाबो जी, तू चल, कइसे चल। ए, चला भाई का बना। सल्यूट मार, सल्यूट मार। ये सल्यूट? दिमाग खराब कर दिस रे। हाँ, सल्यूट शांत होई। चला रानी। जय। काले बेचिन्हा गोरी मोला बता। आसो के साल दिवाली म